Ko min Boubacar Diallo e Baba Gale. Miɗo ɗo en tant que secrétaire fédéral de l'UFDG Italie, mais aussi en tant que coordinateur de l'UFDG Europe. Hiɗon anndi hikka ko fédération UFDG Europe, ko fédération UFDG Italie jogii coordination UFDG Europe on. Donc, miɗo ɗo, miɗo wonde délégation immiiɗo Brescia. Miɗo wondi e Bari Mamadou, ko kanko woni secrétaire général section Brescia, himo ɗo. Miɗo wonde kadi El Hadj Boubacar Ningalangue, ko kanko wonno maana secrétaire fédéral UFDG Italie. E Marouf kadi no ɗo, Marouf Ba, ko kanko jogii fii sécurité section on. Miɗo wonde kadi responsable jo gooto, suka gooto no inne Madiou. Ko ɓee ɗoo woni tigi tigi on délégation mo mi wondi on. Donc, ko wele wele moolanaaɗo men heɓi hannde argol ɗoo. Ɓayti ɗon anndi golle ɗen ko enen hawti golle ɗen. Golle ɗen ko hakkunde maana enen responsable ɓen, menen responsable ɓen, e onon jogiiɓe association ji ɗin, surtout Treviso, e Mestre e Venezia. Hiɗon anndi tigi tigi on, Treviso, Venezia, ko kamɓe tigi tigi on, on association, donc association jogiiɗo doole e nder Italie. Hannde, hannde, si tawii, par exemple, fédération Italie jooɗike, section ji ɗin fow jooɗike, c'est-à-dire hannde hiɗen jogii huit section e nder Italie. Kono noon, si tawii men yiyaali Treviso Venezia, haray ɗon no manki, no manki fota non. Ko ɗum noon men faala, on problème ɗon men faala corrigede, parce que ɗum ko correction watte. Normalement, hannde, hannde, ko Treviso Venezia fotuno wonde la première section de l'UFDG Italie. Kono noon, ko noon Allah haaniri. Jooni noon, il faut ndaaren solution e fii ɗum, waɗen correction ji. Ɓayti ko ke sutuɗen kon, hiɗen sutii nokku goo ko annduɗon, vraiment, wonataa tigi tigi ko weli fii. Parce que hiɗon anndi la Guinée hannde situation socio-politique on no satti moƴƴa noon. Ɓayti, hiɗon anndi militaire ɓen, hiɗon yii hannde o CNRD ko honno woni gollirde fii transition on. Jooni noon, il faut enen fow wonen nokkun gootun. Enen fow ndaaren nokkun gootun fii waɗugol feere haa ƴetten El Hadji Cellou Dalein Diallo, ɓayti ko kanko woni candidat men on. Parce que ko mi windata kon, en alaa hannde ga UFDG, en alaa plan B, en alaa plan A, en alaa plan C. Ko plan gooto jogiɗen, waɗugol feere haa El Hadji Cellou Dalein Diallo hewtoya Sékou Touréya. Et Inch'Allah, si en gollii, hikka en 2024, 2025, il sera le président de la République de Guinée. Donc, je voudrais très rapidement saluer tous les gens qui sont ici aujourd'hui, surtout les jeunes de Venezia et de Treviso. Nous sommes ici en tant que secrétaire fédéral de l'UFDG Italie, mais aussi en tant que coordinateur de l'UFDG Europe. Nous sommes ici surtout pour magnifier cette initiative, qui est une très belle initiative, c'est-à-dire de faire retrouver l'ensemble de nos parents qui sont ici à Treviso et à Venezia pour partager des moments de solidarité, des moments de convivialité. Nous sommes entièrement d'accord et nous vous soutenons par rapport à cette initiative. Maintenant, vous savez que, que ce soit Treviso et Venezia, vous êtes, disons, l'un des piliers, disons, de la Fédération UFDG Italie. C'est pourquoi nous vous tendons la main, surtout les jeunes ici, et aussi les sages qui étaient avec nous hier, qu'aujourd'hui, qu'ils fassent tout pour reprendre le flambeau de la section de Venezia, de la section de Treviso Venezia. Donc, nous vous lançons cet appel-là pour qu'on puisse continuer le travail et faire tout pour qu'aujourd'hui, en 2024, que El Hadji Cellou Dalein Diallo soit le président de la République de la Guinée. Et cela, c'est un objectif que nous devons atteindre à tous les points. Je vous remercie de votre attention.